শ্রী হরি বিষ্ণু ভক্ত সংঘর তরফেত্ত গিথানকরে আমি হুকাং খুতলা হারলো। মাই মাতিরি খেলে কিহান করতে? কালি ইমাই মাতিরি খেলে কিহান করতে? মরিল তা ইন্দ্রজিৎ, হাবিও অইলা আনন্দি। স্বর্গত থায়া দৌ হাবিয়ে, পালা দিলা পানার পিস। ভক্তমণ্ডলী গিরি গিথানি, মি ননীগোপাল সিংহ। আজি কয়েকদিন ধরে মি ধর্মনগর আসু, এবাকা বর্তমানে মি রাজবাড়িত আসু। গিরি গিথানিয়ে হারপাসো আমার সমাজ এহানর মাঝে রামায়ণ কীর্তনী এবাকাতে লুপ্ত অনার পথে। আমি নিংসিং অয়ার অজা নবলকিশোর গিরকে যে রামায়ণর এলাতা, রামায়ণর পালাতা কতি হবা করে দিল। হানতে হাবিত্ত হারৌ য়ারিহান ইলতাই, আজি দৈবক্রমে মোর ভাগ্যে অজা নবলকিশোর, রামায়ণ পালা দিল গিরকর সুপুত্রী শকুন্তলা গিথানকর লগে মোর সাক্ষাৎকার অইল। আজি উ গিথানকরাংত নবলকিশোর সিংহ গিরকর কথা আহান দুহান হুনতাঙাই, বারো তা যে এলা দেসে চুটি আহান দুহান হুনতাঙাই। সর্বপ্রথম আমার শ্রী হরি বিষ্ণু ভক্ত সংঘর তরফেত্ত গিথানকরে আমি হুকাং খুতলা হারলো সম্মান করিয়ার, আশা করুরি গিথানকে স্বীকার করতই। এবাকা গিথানকরাংত হারপানি মনেয়ার রামায়ণ অজা নবলকিশোর গিরকর সম্বন্ধে চুটি আহান দুহান, বারো গিথানক তেই নিজর পরিচয়হান হুনানি মনেয়ার। মোর নাঙহান শকুন্তলা সিনহা। মোর বাবা নবলকিশোর সিংহ। কালে আমি বাবারে এলা দিতে হুল্লা, এলা উতা খানি মানি মনা হের। হানতে শকুন্তলা গিথানকরে মি অনুরোধ করুরি, হেইচা করুরি, এলাহান দুহান যদি এই 10 গিরি গিথানির মুঙে দিলে নিয়াম হারৌ ইতাঙাই, আজি নবলকিশোর গিরকরে আমি নিংসিং ইতাঙাই। অঙ্গ জয় মাতে তাহু ইন্দ্র দিশা। বসিরা বলে তাহা বিত বাপ বসিতা। অঙ্গ জয় মাতে তাহু। ফালা, ফালা, ফালা। ধন্য রানী মন্দোদরী তোর মালক সেতা। জেলা আগৈ মুনি 21 কিসাদে থসেতা অঙ্গ দই মাতে। ভালো, ভালো। বারো ওরে আরাক এলাহান, মহিরাবণর পালার মাঝে। মাতের হনুমানে। তের হনুমানে কালি মারে হিংসা পানা হেয়াতি কপুরে খেতে তা মাতের হনুমানে। কালি মাই মাতিরি খেইলে কিতা করতে, আনে সে গই জানে মি কিহান করতু। মাতের হনুমানে কালি মারে হিংসা পানা হেয়াতি প্রভুরে খেইতেইতা মাতের হনুমানে। কালি মাই মাতিরি খেইলে কিহান করতে। কালি ইমাই মাতিরি খেইলে কিহান করতে। আনে সে গই জানে মি কিহান করতু। মাতের হনুমানে কালি ইমারে হিংসা পানা হেয়াতি প্রভুরে খেইতেইতা মাতের হনুমানে। মরিল তা ইন্দ্রজিৎ, হাবিও অইলা আনন্দি। মরিল তা ইন্দ্রজিৎ, হাবিও অইলা আনন্দিত। স্বর্গত থায়া দৌ হাবিয়ে, পালা দিলা পানার পিস। স্বর্গত থায়া দৌ হাবিয়ে। বেলা দিলা পানার পিস। বেলা দিলা পানার পিস। মরিল তা ইন্দ্রজিৎ। গিথানক, এতক্ষণ আমি যে হুনলাং, এরাত আমি হারৌ ইলাং, ভবিষ্যতে আশা করিয়ার আরতাও হুনতাঙাই বুলিয়া। এহানও আমি কল্পনা না করেসিলাং। তে বুলে জিলকহান্তে তেই খানিমানিতে তেই কিতা এবাকাও মনে আসে। হানতে গিথানকরে আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ করিয়ার। গিথানক সংঘর সম্বন্ধে খানি মাতে দিক। জয় শ্রী হরি বিষ্ণু ভক্ত সংঘ। গিথানকরে ধন্যবাদ।